Oh, Renzo, finalmente! Xe da stamatina che no te se vede. Gheto scambià sta casa par un albergo? Ma cosa gheto, fiolo? Gnente, papà, gnente. Ah no, gnente. Amore, tose e scabia no la mostra chi no l'abia. Cosa? Vol dire che amore, tose e panseta no se sconde in qualunque posto che se meta. Vuto che no me sia mia acorto? Ah, xe do giorni che no te sè gnanca de esare al mondo. E alora, papà, cosa poso fare? Ben s'appiglia chi ben si consiglia. Sì, e dovaria vegner da ti? Ciò, varda che sa pi un aseno vivo che un dotore morto. Oh, ma gheto finìo de parlar come un libro stampà? Te sto parlando co la sagesa popolare, coi proverbi. Bravo, parché secondo ti i proverbi dovaria risolvere tuti i problemi. Ricordate che i proverbi li fasea i veci, i stava 100 ani e li fasea su la comoda. Sì. Eh sì. E speso deto popolar xe aviso salutar. E mi dovaria crederte? Anca masa! Toh, lesi qua se no te me credi. Sì, i proverbi. I nostri veci superbi i n'à magnà la roba e i n'à lasà i proverbi. Varda che mi coi proverbi me la son sempre cavà. Eh sì, qua xe scrito: el mondo xe fato a scale, chi descende e chi risale. Va ben, va ben, anca quea. Ma ricordate che to papà ga sempre laorà e tanto, parché la pigrisia va tanto pian che la miseria la ciapa. Par cui go sempre seguìo quel deto che dixe: "Xe rari quei barbieri che no fasa do mestieri." Qua ghe xe scrito: un mestiere solo lo fa el culo. Va ben. E ora qual sarese el to moto? Voia de laorare, salteme doso e fame laorare manco che poso. Sì, sì, sì. Ma ricordate che chi lavora Dio ghe dona, chi che no lavora, peoci e rogna. So stufo mi, basta, no ghe poso pi de tute ste storie. Gavevo za abastansa problemi par conto mio, sensa che te te meti ti e i to proverbi. Go capìo, go capìo. Chi no mira, no sospira. Cosa vuto dir? Se ti voi che a te ama, fa che a te brama. Eh sì, no xe mia cusita facile. La fame fa far i salti, ma l'amor i fa far più alti. Ma no, ma no te ghe mia capìo. Ela la xe bela. Chi nase bela ga la dote co ela. Ma xe zovane. No se conta mia i ani a le done. Ela la xe, come dire? Galina nanarela, sempre polastrela. No, no, a volevo dire, la xe... Dona granda, se no la xe bea, poco ghe manca. No, insoma. Insoma, granda visiosa, picola dispetosa. No, no rieso mia a spiegarme ben. Come poso dire? No. Vardate dai can, dai gati e dae done coi mostaci. Ma cosa gheto capìo? Ma no, no le ga mia i bafi! Beh, ghe xe anca un deto che dixe: dona barbuta sempre piaciuta. E dopo, dona pelosa o mata o virtuosa. E cosa gheto dito? Le ga? "Le ga" xe plurale. Te vegnarè mia a dirme che te ghe vè drio a pi de una te un colpo solo? Oh, papà, dove che ghe xe galine, i gali core. Sta tento che voler tegnere el culo su do scragni se casca par tera. Le xe do sorele. Mi sto tento anca. Ma vuto proprio che se parla fra de lore? Bravo! El segreto de le femene no lo sa nisun, altro che mi, ti e tuto el comun. Te ghe rason. Le done co le se confesa, le dixe sempre quel che no le ga fato. E te sentisi come che le ciacola! Do done e un pegnato, e el marcà xe fato. Te ghe rason. Do done e un oco fa un marcà. Tre done fa na fiera. Come tre done? Papà, oltre a le do sorele ghe saria anca na cugina. No, forse xe mejo che staga su le do sorele, se no altro che marcà, vien fora un casin qua. Alora cosa me consili? Cosa te consilio? Chi vol el pomo sbasa la rama, chi vol la fiola basa la mama. Mi basaria anca la mama. Se i basi fuse busi, tuti i musi saria sbusi. Ti te schersi, ma qua xe to. Tu, le bele par dileto e le brute par dispeto. Ma le xe tute e do bele. Tute e do bele. Te ghè rason. Nel libro ghe xera scrito: "Dona e legno no sta mai a segno." Insoma, par taiar la testa al toro, te te toi la mora par morosa e la bionda par to sposa. E le xe tute e do bionde. Vara, par esperiensa personale, te poso dire che Dio, quando vol castigare un omo, ghe mete in mente de maridarse. E se proprio no te pol far de manco, che l'omo sia bon e sia san e l'abia el pan, e che la dona la piasa, la tasa e la sia dona de casa. Deciso, a me togo quela che me dimostrarà de volerme pi ben. Bravo, anca parché amar e no vegner amà xe come netarse el culo sensa aver cagà. Signore, fe che no sia beco. Se lo so, fe che no lo sapia, e se lo so, fe che no me interesa gnente. Tranquilo. Tanto no ghe xe amor sensa timor. Sì, sì, ti gavevi rason. Dolor confidà xe guarìo a metà. Metemo la pi giovane, la Lucia. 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 La sarà mia la fiola de Agnese? Sì, Lucia, la fiola de dona Agnese. Lucia. Adeso bisogna che te confida na roba tra omini che to mama no gavarà mai a vegner a saver. E cioè? Giurame che no savarà mai gnente. Va ben, però, papà, basta proverbi, eh. Basta proverbi. Vito, la Lucia, go paura che no te podarè mia sposarla. Parché, papà? Parché, Renzo. Parché? La xe to sorela. Come la xe me sorela? E adeso me toca sposarme la pi vecia, la Lucrezia? L'altra fiola de Agnese? Sì. Renzo, go paura che gnanca quela te podarè sposare. Parché, papà? Parché anca quela xe to sorela. E come faso adeso? Podaria indirisarme su chi? Su la Matilda, la fiola del farmacista e de dona Pina. Sì, sì, la Matilda, la Matilda, la fiola de dona Pina. Sì, sì, sì. Renzo, cosa, gnanca quela te pol sposare, senti. Parché stavolta? La xe to sorela anca quela. E l'Antonia, la fiola del scarparo e de dona Filomena? E l'Antonia de Filomena la xe to sorela. Ciò, e alora provo co la Margherita de dona Rosa? Quela. La xe to sorela. Ciò, me resta sol che la Maria Stuarda. La xe to sorela anca quela. Oh, papà, ma chi sito? L'insemineto? Renzo, xe qua to mama, oh. Me racomando, ricordate ben quelo che te go dito. E aqua in boca, fame na carità. Va ben. Oh, ciao Renzo. Ciao, mama. Ma come mai che te ghè el muso che toca par tera? Ah, no gh'è amor sensa timor. Mama, te tacarè mia coi proverbi anca ti deso, no? No, no, va ben, Renzo, ma alora dime, cosa xe che te angustia? Gnente, xe che so inamorà de Lucia, ma no poso mia sposarla. Parché? Mama, se te digo un segreto che no go da dirte, no ghe lo dixito a nisuni? No. Vedito, no poso mia sposarla parché la xe me sorela. Ma chi xe che te lo gavaria dito? Me lo gavaria dito el papà. E el ga dito che anca la Matilda, l'Antonia, la Lucrezia e la Maria Stuarda le xe me sorele. Ah, gheto capìo. Beh, scoltame ben, Renzo. Ti no te ghè da preocuparte. E te pol sposare quea che te vol sensa problemi. Parché, mama? Parché, Renzo, quelo no xe mia to papà.